Counseling. Kanai de, number one point, career guidance. What is guidance? Career guidance na. Kanai mei na counseling. Mei ni, mei kanai ko minute ko khai ni. Nai a. Career guidance mei direct ko ko. Ndau ni ko, ndau, ndau hei mei na competitive mei tu na ni. It's a very competitive world. Kani ka tuang khou. Dam ni bo na sin dam to ta na khat ka bam ko kan ko na sei gan su bam ko. Sei tin ko 2016 ko na da na cha. Bihar ka peon chowkidar post ka, ka tuang qualification ka dam ko doctorate. Ka ma na chowkidar peon ni bel ken ke ko na me ko. BA, MA na doctorate ko ni ba ni. Hei kumna mei tuang sw kha, aram mei na nunc guay tu tui tuang kha. Question bu ni. Class 8 azuh nai kha. 12 kumna mei azuh nai kha. BA, BSc level mei azuh nai kha. MA, MSc level mei azuh nai kha. Doctorate azuh nai kha. Ngarin tau, takai level mei azuh nai kha. Field tu guay na kha. Thanza. Course nai kha azuh tuang kha. Arts line kha azuh tuang kha. Hei kumna tuang guay kha. Pui pu nunc thay dam khe. Ani rui thay, ani ni blind school khou bammei na, bam tu dilou ni mak khe si. Ai ni ai ham ni public school khou bam tu, oi, tara bam. Ta ko ni na. Na ai ta te pu suk ni de. Na exam tha ni de pu mu de. Na sipai si te tuang line ta de. Mei tu line se za ta mak khe si. Chau lam guay khou. Sunday school tat dui, Sunday school tat ni le, uza dilou ni, extension lam. Sunday school tat ni pai pai na. Uza dilou ni, pa tiang sa dilou ni. Mei kum na school khou ni, school khou na, du ga mei pa di de. Ani, ai, sa hu pi mei ke, uza ni kum le song nong khou. Syllabus cover sw khana, tat mei khou, bai khou na di na nang ke. Lat pi o, King sw o, mei ni si. Khou rui hian na bai sa na nang ni. Kaganv ni limit sw twmei thu, lairik buk tei ti sw mei thu, luai khang twmei thu, bai sa na nang ni. Mei lairik buk tei sam luai nang nang kang khou, allow khang, kumna tuang running ta kai de sam na nang ni si. Kumna ta sa ni lo career guidance sa, mei ram tu tuk na si na ko ni. Dan ni pau ni karam ti te. Ka officer sw mei DC nunc guay ni pau karam ti. Mani guay tuang level tei bai mak tat ni e. Ta mani san tuang level tei bai mak tat ni e. Ni pau bam bi ki. Mani guay tuang bam ni pau ni si. Ani sw bam ni pau. Ani ta tin na thaylou mei lung mei ta. Hei kum sw te kum ni e mei ta. Mei ta tin na share sw lou khang, highlight sw lou khang. Ndau, alou nunc guay nai swna, school tu bammei guay, below 10, class 10 bang nang khou, ni sa rei the. Class 10 bang nang khou pui sa mei na. Class 10 guay ta, tu ni ti khou, stage kan ta ni na. Covid ki ndau, ni o, topic ni lou tuang ni. Class 10 sin tang na school drop out, nai bammei ta. Ani wa seng zai lou ni mak pei na. Akum tu program ni bam khou ra. Kum tu career guidance sa mei tu so ko, na English khou na pa rei the. Next sim wa tu ta mang kong the. Wait, I follow him. Career guidance refers to the advice and information about careers that helps individuals, especially young people, decide on career and also teach them how to pursue their chosen career. Career guidance sa mei tu advice ni. Advice something is a ni, some of the something ni. Advice. Nang mei tuang tan tan kei na, mei tuang subject lai kha, nang mei kum ta ta kum puni de, allow nunc guay ta samloumei tu, zayloumei tu, mei ta guidance ni bok mei. Ani o, ape zan tu ram guay ta tu thai kha. Tour guide ni, tourist guide ni sai. Tour bam ngai ta, ta tan khou, nang khat tu ding na, mei bam kum kum the, mei bam kum the, kum the, seng zai, kalam din na ta bammei pu ta, mei pu kum na ta guide sai, tour guide sai. Mei ta kum na, education khou, kalu mei school kum khou ni, guidance mei, career guidance mei, kum na zai, bu lou na guidance mei. Mei ta kum, nang, allow nunc interest ni lai. Mei tuang subject nai kha. Nang mei tuang nai kha ta kum puni de, kan ni mei ta ni khai lou. Nduang kha kha. Nang school ta swing ta nai de, nang class khou, sisi nunc ke de, nang bak tian zai, nang ta lou mei ta, nang khan nang sw lou ma. Kei wai ma sang sw lou ma. Kei pan di, kei ni khang di tang ma sang, mei ta lou ma. Mei kumna duak mei tuang process a ha, career guidance, like, panty tuang kai suang, chamang. Counseling, nai. Counseling na. Counseling na reasonable tuang kai pa. Counseling na. Na, one way English time, like, kan ni. Counseling is a process which helps individuals in knowing and understanding themselves through career assessment tests and psychometric tests. Akhat school khou zay na ta bammei tei duak na counseling na tui sa ta. Counseling ta mei na akhat akhat ta la pat na nang tui sung ta ni bo, nang tui sung ni bo, nang tui hei bo, mathematics hei ni, nang science hei ni, nang aeroplane khou ni, doctor, engineer sung ni. Ta ta pari ni ra tu de mei ta, mei ta process counseling sa. Mei ta suni mei ha, test khat nai, ta khang book khou mei ti ni question answer tiilouna. Kamei ta kha bam ti tik swna, exam khang suni. Mei thei tuang thei layna, mei tuang report thei layna, oh, nang ha, nang tuang interest thei layna, nang aeroplane thau the, nang doctor sw kan the, kamei ta nang lai bai kan the, nang sports sw kan the, nang painting kan the, mei ta asian din than lou ni na. Guidance sa, counseling sa. Mei tuang ta nai ha, allow pen na, sam sui, sam lou, pen nai. Hey, mei sam mei tu, mei tuang stage khou sam ni, rain khou to, ta nai swna, class 10. 9 le 10 nai khou, in chui lou. 9 le 10 khou hei, maths te lam guay ni importance de. Ye tuk na to, 9 le 10 khou. 9 le 10 khou hei, tu sw bo. 9 khou hei. Kaniw guay na, class 9, 10 khou hei, tu yang mei hei, tu sw kan chau, 9 khou hei. They are the age of making the most vital career decision of choosing stream to pursue for higher education benefit the most. Ai class 9, 10 khou the, 10, 11 bai rap tum nai khou, ai tu sw le la khang tum ni. Ata percentage guy ni ai science la the, pam na khou ten khou bam na tu mei science, ai science la the khou ni na. Pam mei pressure khou the, mei de khou khang tum ni, class one ni. Mei de khou de khou tum ni. Nang na football khou, ai the volleyball khou, ai the painting khou, thani mei tu sun na khou. Kamei kata pam na mei tu, ai pam na doctor, engineer, ai kan the, science la tum ni. Cham ta the, mei tuang high school tu ta, class 11 tam nai ni guay, ni guay pam ni discuss khou. Nang rui nai ni tu bai, nang pam ta pam ni tu bai. Mei kum ta tat ni tu, sa ram nai ni guay ta. Ai sa nai te guay guay ta. Mei ta tat rui tu. Nang rui how mei nai ta. Ai tu mei tuang bai ta ni de, electric siam tuang bai khou, music tuang bai khou, tat ni de nai tu. Nang ten thau tak tuang bai khou ta, tu bi tuang nai bo, bi de than bo. Nang ta ni mei tuang seng ta. Nang pam rui sa sing bam, pui pu rui sa bam diu, mei kai na lum guay ta. Mei kum ta bam the, pui pu guay ni demand sui tu tuang, sa pui pu sa bam ni. Ana tuang suan nai, ana tuang ting nai, tak mei ti sa thau. Ana na doctor sam ni thak ta bam e nai ta. Nang na tu uza tu officer nai, nang ban tu nai, nang ta ni bam tu. Kan kum lou e tu. 9, 10 ta basic te, sam sui na sam, kaniw guay hei, rei mei tu swna, state guay hei tu, competitive tha rei, nang class 10 na. Kumna tha mei ta, nang ni kam ma. Mei guay ta tuang competitive mindset mei lo, khat ni zay lou, khat zay lou, khat ni ni si. Mei ti ta le to, 9, 10. Kumna, mei ti guay ta ne, nai to. Thau kum rei mei ti slow mo rei na, ta 10, 11 sam kha nang the, 10, 11 ni kapam ni thei nai, how lo nang the. Kumna sini stage kha nai ni na, 12 guay ta nang. Na 11, 12 guay ta nang, kumna stage kha nai ni. 11, 12 guay ta stage guay ta study hard tu lo, mei ma. Tau sa bam mei the. 10 na, ang sa sa lo, ai class 10 na, ani ni the, how ni na, nang ba. Ani ni mi se la, how ni se. Mei guay ta, pu guay he. Pressure ti ling e, ani pass ti ling e si. As nang tu first division na tu science sa tu, eh. Atu detail na ling e si. Nang first division na science sa. Ai mei tu school te gay te, gay te ta tu, ai te na. Na mei tu science sa, na mei tu kum mei kha, hei kum kum mei de, di lou mei kum ma e. Ai, division. Tara na tu, tau, su nu na. Teka mei kum ni mana ma kha, da ram da ram nu guay khou. Ning tau ram khang khou e. Kamei tat mei se di tu ni di lou khang. 11, 12 pu la bam guay khou ma, zay de ma khang. Nang pam mei na, sa bam sini, nang tat mei tuang target, nang tat mei tuang nai khou, mei tu di chak sum na. Tei khou, nang na ri bam tu, school bai di bam tu, outside di bam tu, ma sai na nang tu tuang course la tu, tu di bam tu, nang tu di han khou e. Nang tu kan ka tan tu, sam tan lo khang tu ne. Maansei dek dek tu ta dam na kum khang dek tu na kai. Maansei kap rau mei tun ta, nang rui sini mei tun ta, sam na rau mei. 11, 12 tu mei, sa rau mei, 10 tha mei, si pai ni na, mei lu mei, tu mei sa rau mei. Admission process rui ni sa rau mei de. Sini mei kum khang tu, dau lockdown hei, lan tu na, admission process tu kai tu. How tani how peer pressure, mei tu na mei de, sui na su tau tu de. Peer pressure tu na, nang khang tu lai ta, rui chang ni mei na, nang rui ta sui na ta. Any help nai tei ni, ni suan mei, hey, swimming mei, approach lou ni, lai ti lou ni, hey, ta lou ni, 9, 10, 11, 12, tuan. Oi, ta tu nai. 12, college ni graduation nai ni. Graduation, ang ni college ko na bam mai, 12 ka ko first year, ta kai bam ni ko ni. Tapi, nang ni pai ni ko ni, nai. 11, 12, nang lani, lasi ni. Nang la ko na pass ko. Graduation kai de ko nang tui la ko. Nang tuang subject choose sw mei ta. Nang tu choose lou lou, nang khat na sit right lou ni na. Biomedical, commerce lou ti lai tu ni, arts lou ti lai tu ni. Khat ai mi tuang as professional line sa ti lai tu ni, MBBS ka lou ti lai tu ni. Khat engineering exam entrance ka lou ti lai tu ni, tu nang confusion ai tu ni. Kian nang mai tu, nang mai tu. Mei kan ti nang decision ne. Still you can change your career. Mei ti tang lo si, nang na kahaw mei ti nai, nang ta kalai tu nang tu experiment ta khang tu ni. Hei tu, career guidance di lo ni. Nang na tau science la kai nang ai science nang na tu nang science ta de. Di commerce de, kami engineering de tu ta. Engineering line khou nang tuang sales khou kana kum ni le, akai tuang line ai di kum na. Ai mi tuang line ni ta ni ke khou. Ai kum ta ni tuang na side pu khou ni ke. Mei sa ni sa le tuang de. Ta, di na ni de. Side pu khou ke de sa. You have the right to choose your own career. Nang mi na, ta mi na, nang mi na, sam de nang ta college kum nang nai, kum nang nai. Mei ta ro. Nang mei ta na success kum. Karam ni thai tu kha. Ani ku pau la ko sa kum ni nga. Ya, kamang mai su, nang tu ki ti su mei gai tu ni ni. Ai, nung le sa, nung ku su na ka pi ni, nung ka da, ka ni to ni. Nang, ai, 11, 12, last year, nung na, nung ka ba, ka nung na sin ang ku sai kai ni, sai su na, nung si, mama. Sai nung si, ni tuang lai ta nu mei mei. Class 12 lai mei nunc guay, mi sang, lai mei nunc guay, nunc guay. Sui sung. Okay. Kumna, newspaper akhat na sai. Aniu guay, kakhat na guay, ta si lai sw bam mei, employment, job sw bam mei, visa sw bam mei. Kasi tu guay na ta. Kani nei la mo hen ni lo ya. Ni guay, ni pass tu mei tu. Khou mei ta, ka ta nu mei tu. Ni khou ta nu mei tu. Kani guay, tan tu mei pu the, aniu how lou, nei la na how lou e, zauc lou e. Mei nei la tu man the. Kumei de ko. Research ba nunc guay tu mei de ko mei. Fai ka lung ba. Sui dou na ha, gan sui dou na ha, kamei kumei tan tu mei lung tan nei la ma phang e sa. Kai ka dou na, na sui dou na. An, ni ka mei, world ko, dau ma. Na kai ka lung dou ka tuang tan bammei tu. Ani nei la tuang the, ai sa, oh, uza tan mei the, na DC sw ding the, IAS sw ding the, na kai sw ding the, ani zauc kai bam dou. Tan bammei tu research, na kai company tu research, company wa tan bammei tan nei la ma ge sa. Ni ke tu sw cho, question na. Ai, tan gay mak khang the, dress gay mak khang the, tlou mak khang the, kai gay mak khang the, nei la bum khou he. Nei la bum the sa, nang phai sut lum the sa si. Nang pham guay ki sw na khang the, graduation khou guay. Graduation na. Sa, ma mi ke la the. 9, 10 khou, 11, 12 khou. Kamei ka ti mei tu interest khou nai khou, ta ta khou mak the. Khou ni mei tuang mei ram mei, ai gay ni ke na. Ka zuang bam mei thai ta ta, mei khou. Nei la mak the si. Mei kum mei tei pat na khang, nda mi college sung bammei guay, ang tei college working professionals sung bammei guay. Nang rui khang passion tu rui cho guay ta, nang asai ni research sung the. Ni guay ta. Sai thu kan din kai mei hai. Ani yo pang ti, tu kai ni. Education class 1 to 10, class mei tu grade 2 ku mei ni na. Ani guay, stage la mei na. Asei kum tam ka tu, nang ai akai nang ta ko ku tu ma nu ga, lau thiam pha koi na. School ku wa mi thai na tu khang. School ku na class 9, 10 ko ta tuang lai sam ta na ka thai na tu khang. Mei la tu mei ha, asei ra mei tingkum rek ta sa ku lung dang sini, ka thai la tu tau ma school ku tu na tingkum kum lo ne, in fa, sa tu sian, so ma ka lo na, ta bang mi tu mei so tu so, se pa ke tu. Nai mei tu sini kai wa. Kum tu lo, asei, kum tu career guidance na. Mei koi na dung bam mei ko. Kabang mi suai tu mei tu, katuan sw na mak khe. Kabang mi tu kai ti sw ta khang, asei kum tu program le, oh, ta sa. Ala nung bai tu na, lower class nung bai tu dia ta si na. Na kai pu nung bai le, higher class nung bai tu ni. Career guidance sa ni, bai kan tu ni, bai kan na. Ntau, job kumna ni sa ta. Job kumna ha. Aniu tu, uza nunc guay ta tuang tuang subject sa hei ni de, ai tu guay tu kra ko ra ni, tu guay na ken ni. Aniu tu kingsui ni kinglau mei ha. Science na ni mei student nunc guay ta. Kingsui ni kinglau sa ni science na sa ni de. Commerce na ni de, makum ba mei guay ta commerce na detail sa ni de. Arts na ni de, tu guay ta arts ni la ni de. Ado competitive exam tha na, competitive exam tha na, IAS kummei, IPS kummei, exam tai tai tha de mei guay ta ni sa hei ni. Te ta rai sa mei asei program ha, keynote address kumna. Tau tau si si hei. Pui pun guay ni kai kuat lo, lam guay ni kai kuat lo. Na sa kum tuang career guidance hei, nai mung, pui tuang, tu pui tuang lam, kum e, sa kum sa kum sa kum. Na sa hei. Nai ra ti e, ni ki tu pui so, kan ko. Tu pui zang pui na, aniu, mei tuang career guidance hei. Ai, sa student nunc mei tu kum so, kan. Career mei ha. Aniu panty khou, nai la mei, nai la mei, mei ha. Aniu le, khou nai la mei, aniu ta in tuang percent ta lo, mei ha. Sa ni mei tuang ta, tang pai. Ngai mei ta, tang di de. Ni ta ni mei ke, si mei ke na, oh, mei na, tang na. Acting class nai de ta. Thau kum mei dialogue hei, mei, mei na, hei, nai de. Mei ta ni bai. Class ta chi na professional ta ni nai nai de. Ndau nai de, kiu de mei ko. Khai gay ni nai, khai kum patlou, kum patlou, patlou. Aniu kalulung sa tai guang ni to. Science sa tina doctor sw ti doi. Kam te arts sa tina exam sw tau doi. Pe so ma kum phan mang ni na to. Ai science sa ro ni to, tu science ti la te ai ning ta tha. Ai doctor sam mei, ai science sa tina ai doctor sam mung ni na to. Ai engineer kai ro mei ti science sa te engineer sam tau ngam mei. Ma se competition ke nam. Kum ni tu, nang la ni mei, nang sam ni mei, nang ta kai ni mei ta kum ta tau na. Nang kum ni kum ni tu counseling na. Ning ting, tak ni mei kai ni mei di lo, ni follow sw ni a te. Pui pun guay ni, kalai ni di te, se kum, ni kum ta ni kum te. 2021 ni te. Kum ni tu, sa admission sw mei ni tau mei, COVID guay ni mei ni. Ni hang ta ni mei na. Kum bam sini, asei pui pun guay na, kalou mei to. Ana ko ti ko man ko the. Sa sa man ko the. Ta tuang student pa ni ta pa ni na pa ka. Private coaching ko ni school ko ni ta ni ko ni ti lo. Nang ni pui pun nunc guay ni tu class 10 school nunc ni ni zo. Boi ti ho. Boi ti ho. BA, MA ka. Sungan na na tu ABC na tu sam ka. Sam lam sam lam tu bang ko na. Na class 3, 4 na tu sam lam lam ni. Sam lam ni. Ni ko pe sam lam ni. Uzan tu sam lam ni. Uzan tu sam lam ni soi. Alam ko nai ro ka patient ka ni wa ka ni ta. Ana ana lam ni bo, ana ana mechanic ka ni bo, ana ana tourist ni bo ka ta. Sam ni sam lam ni ka. Ma tu ta. Ni success ka ki ka ma pe. Ning tau bam de, thai bam de, tan bam ni la. Ram ni. Thai bam de, ta ai sa bam tu ko tu bam ko ni ta bam ko ni. Koi tu ka thai na tau ni. Tau thai. Tu wei sw rai. Kabang mi ta sw ai lo wei. Kabang mai sw ni na. Tu ki pi sw mak na. Ki pi tu kai tu ki bam tu tian ka tau ni. Kabang mai tu thai tu thai. Ni ko mi tang concept na. Ni kalai ko ni na tu. Kong tang ma mak e, sa lam ram. Ai la tan ma e, ni nu e, tan tan ni e. Ai bo e, nam nam e. Ai nu e, a ko student nu e. Gay ta la ni na. Pai na ni ngam ka dai ni le. Ai school ko. 11, 12 ku khang kai the. 11, 12 ku khang kai la. Class 3. Entrance test na pa. Admission sw mura pa luang mai ka sw ngai so, pura ko mak ti si. Tai ni le, sai ni le, pa ko tu na. Ruangmei pang nai san. As, lung kanai de. Ruangmei kanai, kanai ra na ruang. Ina na lu fei. Ya khat na gam ko, na ko de, na khat gam ko. Ba ko sui de, ni se. Ka zai ka dam, ka da di. As. Best by the college ko ka. College ko ka ko as sai to Ruangmei hoi kum the. Ku da ki hau na san ke. Hau Ruangmei ko tai mi le, kum sai mi le, nang ku le Ruangmei san ke se. Ba su. Ruangmei ti na mi ko aram rang kum mei na ni na, zau ai ti na. Ma ka ni na. Nai na ko se. Ma ka. Ma ka ma na ren na ren ko. Ai kum de, ni su lo ma. Ai ka ta ko ti ke na. Dere ka de pa ta. Ta ta. Sangai na hostel ko so ne. Hostel ko de. Hostel ko ti de ruangmei ko bam kum thei ne. La ko de ke ruang ko bam de san ni se. Ko ni aram ka sa ne ko. Ai DM hostel, science ni hostel ko ri pang. Ruang bam na sa the, third year na ko, senior ko na khat bam na. Kung sa ni to, colony ko bam na ni. Block, room floor ko ni si kai, ti ko se ko na. Block ai ko sa ni bam. Tang ko ni bam. Ko ni bam, ko ni bam. Ruang bam. Ani wo tuang se tu so. Nge to, mei kum na ma ko mei tun ta, aram na ko bang ko, so ne se a kre ko ni tu se. Aram na ko bang ko. A ko ko bang ni na, nta ko bang ni tuang, sa ko ni tuang na te, sa ni bang kare kare so bang ko na. King sui lo na. O, thai ne thai, a sa ni than pa ko. Thai ni lo kai te than pa ko. Ka seng seng pa ko, niang na le tau January di, December bang ni, mei pa ta pa ko. Pui pu nunc guay ni, lung ni kalai lo ko. Thuk mei sina ai, aram na nunc guay ko, youngsters nunc guay ko, zau ni, ani au topic sa ne, topic sa, kau ni. Topic sa ni na, pudi, ani ni sa ko lo ko sa ko ni. Mei mei, ka si lo ko. Ni sa ko, ai lo ko na. Ko sa pa de ni sa ko lo ko ni na. Studies mei guay sa ni ha. Biri king khat, sruk ni, hai akhat, gan guay han ta will, khat ta. Hai de khat zama bang khan kha, 5 minutes, minute kum han ban di lui sai. Wei king khat khat. Boss khat ta zu lo zu thai ni. Kan di mang ta mai khat ma. Plus, liu brain ko ha ti bo ko ni zo. Sorry, ta guay han. Mei ta mei zang gu mei ta nicotine na drug ko zau na si rik suna. Mei ta tin bo na brain ko ha ko ta wo kan ko ha. Yellowish tan ta bun na na mei ta form so ya. Mei ta ni cancer di pat na. Ani memory ta pai na suna ni. Ko zang ko na zau zang lo nu ai bai ta kum normal sa control suna lo ko ang kan ko. Kalulu sa tau ni ka sana ka bam tuang nervous system nung sai. Biology na nung sai. Kalulu sa ra tam kar na ko khana tam lo ka ta drug akhat kai kai ko. Mei tuang drug action ma na ko. Ani wei involuntary ni control sa na ma. Gari si ko na clean si. Gari ko ka ni control sa hom ka ni pa ma lai si na ta kum sai ko ta. Ka si ko ni. Ani wei pe si pe ta ko ni ko si ma ma. Brain si ye. Like, ai ni nung Christmas nung ta pre hospital se pre ka king to hai nai ni Reverend Bishop ni. Hei kum sa lo. Ana nung guay, pui pu swmei nung guay na, kani kum sa mei na. Ai to ba ni ke. Ai to zan ni ke. Nang to sam da, tu de to zan de to, sam ni sai. Ai to chu na. To de si. Nang ai si tan na, guay na tan na, sam na kum to la dan he de. Kalam thu kaniw khou tang tei sai na suan ni ta. Like father, like son. Ning ting mei guay aniu kai lung mak twna pok la mei ta. Nai lung twna. Ni ni to, alau nunc guay khou, wi sw guang na. Alau nunc guay ta last Wednesday. Last Wednesday ta ni. Alau nunc guay na, kau bam guay na. Aniu sa mak kha, aniu action ta zauc e. Aniu tai mak mei ta. Aniu ta kik ta zauc na. Na de na guay. Kum de na. Si bam sini, nang piu bam sini, tu bam sini, alau nunc khou ta simei tuang tan, simei tuang asa, khat ya, si lou riu nang khou sa bam tei kum de na e. Nang ai si bam sini, aniu nang nunc khou si lou na. Kum kani na, aniu gaymei instinct, aniu khou la we sa. Mei kum na ai de gaymei ta, aniu asei, ni tau ka tun tu ngai. Asei tu ngai, rui rui kei ko, sei mei na, na ke, mak ri, mak ri gaymei nai. Kuman ko na, kai nai kai na, to ta sing tu te. Mai sa lo ni thai la ko, nu ko. Ko na me ko me hai, career guidance mai na. Lui ko pa se ni union day na. Leader ko ta mo mo me ni. Tai na mo mo me. Lai mo ni ni to, ta ni training sa ni na. Ni to ni ko ma ko ni. Ani kai na ko na ni. Tai ni la mo share to ni ko ni. Exam kha ni ta ko. Nda IAS exam kha na, exam kha ko me na. Tu ko ko kha ko. Sian la la kai coaching na na ta ba me ta. Ka ge nai nai ta. Kandih khou bammei guay ni sam khang tuang the. Kummei kathaylou ni mei twmei khou, lau ni guay khou exam pray na asei ni na kum tuang na. Kabang ni basic ta din chui lou o tuang e. Kabang ni ta lau ni guay ta aniu, tita thay khang, tipak thay khang cham lou de bam zay na, tita sida tipak sida na, na piu sida. Mei tu na basic khou class 6 rui thau na, direct ta sui na sam lou. Ya, IAS kha mei ta e, tu za khat ni bam ni ni yau mei sa na. Na IAS kha kha kum na class 6 rui ta kai pa han ni na si. Compulsory. IAS kha mei class 6 rui na 12 pa han le pa tu ni. Mei ye ye lo ni. Ai pa tu ni na. Kabang ni khou na ya ta. Ani pa han tu ni. Class 6 ni. Khou ye ye ni class 6 ta ni han ta tu ni na. Aniu tu ni ni na, pass tei ti la ti na lo tu ni na si. Na mui na ka su tu ni pass tei tu kai pa han tu na ni. Kage na tu basic na. Kabang ni na. Aniu kabang ni foundation ma tu su ni na si. Kum za ka su ni na mei basic ta. Samei na sam ma, lan wei ta, ta si tu thai lo ka. Na exam than mei ko ka. Sian na la kai lo ni ta. Kai na pei ni tu, lam tu. Tu khang zan khang than ma pa ni ta, than ni ta. San kri nai. Nang la la kai lo si pat ni lo ni ta. Alam ta kham mo re. Da. Tu lu phan ni tu ti nai lo yo. Mi phan ta, ka ni tu ni tiu khou. Exam than mei ko ni. Tiki ni thau o, mei tuang exam ni pat mak se, exam bai nai e, mei tuang thau e, thau e, nung sa o. Nang khang lak e zu kai lo, tha ka mak e, nung mak e, exam mei dal sa lo, nung ti hal lo na. BA, MA exam ta na, exam khat na tat mak e na, sa si bam e na, mei tuang kai tu bai. Sa si lo, sa thau lo, sam lo ti, gay lo, lo lo ti. Na, lung sulang na, sa lo, mei te, nung mi kam thau, ram mei, gay. Ni sa tu gay lo ho, student nung gay. Student nung guay, sa ta tini student mak guay bam nunc zai si dat ni. Kam, kai kak khang sa lo. Sinsw bam sini, public na sinsw lo rio. Sinsw bam sini, public na sinsw lo rio. Gana, kakak ka sinsw na mai sa git ta bam mak e. Khak ma ho sa lo, ma si sinsw lo rio. Sai koi ta na, sai. Alam guay hei, school tuang guan khou ta kai mei khou ni, lung guan khou ni, puipu nunc guay ni, kabang mi ta kumin sui na ni, tang lo ni tuang aim. Ai na school khou guan mei mei la khang, ai class 10 khou top position khou guang khang, class 12 khou position ding khang, graduation khou ai topper guang khang, kapi kapi ta tang tu ho, pi tang tu ho, nang pa mei sa si bam tu, nang lam ni sa, lam ni mei tuang course nai ding, thau de, du lo ni. Nang drawing ya ni ka drawing ka course nai, ka sa lam tu tu lo. Sa lo. Nang na doctor si sa doctor ko nai nai. Engineer si sa doctor, pilot ka ni tu doctor. Na sai ni ko nai ka. Na tu nai ko nai ka. Thal lo ko. Sa lo ko discuss ko. Lo. Ni mo de ram ko suni na sai ko tan ko sini. Kumna mei khou, duai khou leader khou kan sa sw. Than gang khou ni di lo, ni ni. Lan guay, pu pu guay. Na thau, rai ho, na sap na ni nai. Pu siam pu ni na pat ka, rai thei. Gay pu lam sa ni ni. Pu pu guay sa, ani tu thay ni sa, ni thay ni sw ho sai na. Tu thay ni guay sa ni ke, sa da ni tu pu pu guay ni, sam pon sw ho. Then ai sa kai sw tu. Kum tan ki rau salou the, kum tan ngai tu, sa tai ni guay ta tau na ni, kum na tho. Tau support sw, kum khang sw, ni guay ta support sw ni sw na. Hei kum ai ni kum na, official ni guay ta ni guay experience ni guay ni sa na tho, kum the. Sa na sw ni sw ni e. Pu pu ni guay ta na guay na, sw ni the. Student union the na, thau ding, leader the na, thau ding mak, mei zat the, khat siang lam na. Ram khat ki donation, donation, nai sim ding na, ani guay ram khat kum ba ding na. Hei kum bammei ha, ta wan dat na nai kum guay, kum dai khou tum the. Nai kum dat ma kha, nang kha rui focus sak rap the tu. Tu bam bi basic na, sam sui, sam ma kha. Thai kum dang dang target ta, tu guay kha. Mei ta ta guay khou, mei se aram mei. La nung guay khou, karian lau, tu nung guay mei ki ni khou tum the. Kai the sa kai nung khou, sa koi sa na sw nai, sa tak na sw nai. Kum ma sini, mei na tu sa la ma sum tu ni ki, mei na na ni tu ko lo ko. Ko, mei na tu mu, mei tu suk ding e, kum ding e na na. Mei ko te tio to, na, tio lo mei ko ta, ya ko se, kum ni ta ko ta. Ni sui na ni ma bam na, ko ta na.